ถ้าได้ฟังกัน ยิ่งบ่าเดี่ยวซ้ำหาย เปิ้นเปิดตั้งแต่ตี 3 ไปนะ เปิ้นว่านะ อาจารย์พระครูเปิ้นตั้งระบบว่า เปิดตั้งแต่ตี 3 ไปดูต่างฝั่ง ก็ตั้งแม่ขันแก้ว ของเปิ้นก็โทรมาเด้อ แม่ขันแก้วเด้อ บ้านช่างเคิ่งบนเนี่ย ตัวแทนพี่น้องแม่แจ่ม ก็ไปลืมเนอะ วันที่ 4 ถึงวันที่ 8 นะ พฤศจิกาเดือนหน้านี่นะ คืนวันที่ 6 พระอาจารย์ พระครูอภิวัฒนวิกรมจะไปแสดงธรรมนะ ไปฟังเทศน์ฟังธรรมกันศรัทธาเนาะ แล้วก็คืนชุมชนคนเหนือเขินนี่เปิ้นเจ้าบ่เนาะ นะ เอิ้นเอ่ยไปแล้วศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะ อย่างอีแม่ว่าเจ้า เจ้าก็ได้รับ ขอบคุณป้อหนานพันธุ์เด้อ ป้อหนานพันธุ์เปิ้นโทรมาหลังไมค์ เจ้าก็หลายสายบ่ได้รับนะ ป้อหนานพันธุ์ก็อยู่แม่ออนปู้นนะ เปิ้นก็โทรมาหื้อกำลังใจ แม่อำพรด้วยเด้อ แม่อำพร ปอมอนเขาปู้น วงสายยะ เปิ้นอยู่ห้างต่ำ ห้างต่ำเมืองฝางปู้นนะ เออ อันแม่อายนะ ห้างต่ำมีหลายตี้นะ ห้างต่ำเวียงป่าเป้าก็มีนะ ในกำก่อนเนี่ยตุ๊ลุงก็ว่า เอ๊ะ ห้างต่ำ ห้างต่ำนี่มีหลายตี้เนาะ ก็อย่างสันขยอม เหมือนกับว่าสันขยอมมีจะหลายตี้เนาะ ขอบคุณแม่อำพรเด้อ แล้วก็พี่น้องเฮาหน้านุ่งสูงซองเฮากู้คนเนอะ หน้าตุ่มถามว่าอัน จะมีปอยหลวงได้ตุ๊นี่นะ ก็รอไว้ก่อนนะ รอไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวนี้เปิ้นก็เล็งแปลงกุฏิโธ่ แล้วก็ตั้งวิหารก็ย่ำแล้วเตอเนาะ บุญใจ๋กฐินนี่กะเนาะ ศรัทธาก็แล้วกันไปละนะ กฐินก็กลุ่มหนี้กลุ่มสินไปศรัทธาเนาะ ไปยังอุกยังหนา กฐินก็กลุ่มหนี้กลุ่มสินไป ก็ กฐินนี่เป็นปริศนาธรรมก็อย่างที่ว่าไปเนาะ ธงต่างๆ เนี่ย ธงมีสี่ คือก็ธงจ๊ะเข้ ธงมัจฉา ธงตะขาบ นี่ ธงตะขาบ แล้วก็เปิ้นมีปริศนาธรรม มีธงเต่าด้วย ปริศนาธรรมในอันนี้ก็เปิ้นบอกว่าจ๊ะเข้นี่มันก็หมายถึงว่าความโลภ นี่ เพราะต๊องมันใหญ่กว้าง ปากมันกว้าง กินบ่ฮู้อิ่ม มีโล เปิ้นว่านะ แล้วธงตะขาบนี่เหรอ ตะแข็บนี่เหรอ หมายถึงความโกรธนะ ตะแข็บนี่มันจี้ไอ้กำนั้น ปุตโต มันเผ็ดร้อน มัน โอ้ย ศรัทธา ไผมันเกยอันตะแข็บขบมันกะ ตะขาบนี่นะ ตุ๊ลุงไปเจอเตอน่ะ ไปเข้ากำที่อัน พวกกะ สันกะวาน่ะ เปิ้นแข่งบอกไฟดู เปิ้นแข่งว่าวไฟ เมื่อคืนน่ะ หลังจากเปิ้นเตะแล้ว เปิ้นแข่งว่าวไฟแล้ว ปุตโต โอ้ เปิ้นว่ามันขึ้น มันจะว่ามันขึ้นแล้ว มันลูกหลิ้นมันตกใส่กว่าซาดตูบตุ๊ลุงมาดู เกิดไฟไหม้กะ เปิ้นเกมพร้อมเนาะ เปิ้นก็เอาอันน้ำ อันนั้นน้ำมัน รถน้ำเผาน้ำนั้น รถดับเพลิงมา บอก โอ้ จุนเป๊ะหมด แล้วก็ตุ๊ลุงก็นอนเนาะ ตอนนั้นมันจะมีเต็นท์อันนี้แล้วเนาะ มีเต็นท์ที่มันกันกับตะแข็บอะ แมงตะแข็บนั่นนะ เฮามาฟังนี่นะ เฮานอนห่มผ้าเนาะ มันได้สาบกินเนอะ อันนั้นมันก็บุนๆ เข้ามานะ ขบ สุมานะ ขบหลังตีนตุ๊ลุงน่ะ ปุตโต จ๊าด ฮ้องโอ๊ยเลยอะ ปุตโต โตแดงปู้เหลือง โตจะใหญ่อะ ปุตโต บ่ได้หลับคืนฮุ่งอะซะนะ มันเจ็บแท้ๆ นะ ปุตโต พิษมันนะ เจ็บแล้วก้าวขาบ่เนี่ย มันสลับเลย โต มาเมื่อเจ้ายังเจ็บอยู่ แต่ขบวันนึงกันนะ โอ้ เปิ้นว่าก่อนฮ้อมโหดเนี่ย กันตะแข็บตะขาบขบเลยนะ ไปลืมเด้อ ศรัทธาเด้อ กันมันไผโดนตะแข็บขบเลยนะ ไปเอายาง ยางต้อยว่ะ อันยางมะก้วยสิเป่า ยางมะก้วยสิเป่านะ กรีดเอายางอมตะที่สมานแผลบาดแผลน่ะ มันจะหายเหมือนปลิดทิ้ง เอ้ย มันมาแปลกอะอย่างใดฮะ เนาะ คาถานี่การว่ะ คาถานี่การ ลองก่อนเด้อ ลอง มันขบบ่รอด ลองใส่บ่รอดเนาะ ลองทดลอง ท้าพิสูจน์ โตแต่หายก็พอหาย แต่หุยพอหุยนะ โอ้ วันนั้นนี่ไปนั่งนี่มัน นั่งบุญตานสังฆ์เนาะ วันนี้ไปเข้ากรรม มันวันสุดท้ายโด วันสุดท้ายพอดีเปิ้นก็ตานสังฆ์ เฮาก็นั่งอยู่บนนี่ คนนี่เป็นร้อยเป็นพันวันนี้ เฮานี่หน้าบีโยะบีใหญ่ เปิ้นได้หัน อันนี้เปิ้นมาถามนี่ พ่อตุ๊เจ้า เดี๋ยวนั้นเราเปิ้นเป็นอย่างใดบ่ มันเจ็บท้องไง หน้าอย่างเปิ้นจะไห้นี่ ก็มันเจ็บบาดแผลที่มันขบเนี่ยกะ โอ้ ไผมันเคยลองเนี่ย บ่โอ้ ตะแข็บขบเนี่ย มันพิษอย่าซะนะเนาะ พิษมันเผ็ดร้อน เปิ้นว่านะ เปิ้นว่าตะขาบนี่เป็นความโกรธ พิษมันเผ็ดร้อนเหมือน ความโกรธที่แผดเผาจิตใจ นี่ อันนี้นะ ข้อที่ 3 มัจฉานี่เหรอ หมายถึงความหลง นางมัจฉานี่มันตั้งบนตั้งแต่แอวขึ้นไป มันปิ้นแม่ญิงไหว้ไอ้นี่ พนมมือ เอาดอกบัวตูม ดอกบัว ตั้งแอวมันลงไปเนี่ย เป็นปิ้นป๋าดู นางเงือกอะ นะ ผีเงือกกันก่อนว่าเนาะ นางเงือก เสน่ห์แห่งความงามว่าเปิ้นว่านะ ชวนหื้อหลงใหล นี่ แต่ว่าธงเต่านี่ดีเนอะ หมายถึงสติว่ะ เต่านี่มันเป็นสัตว์ที่สะเทินน้ำสะเทินบก บกมันก็อยู่ได้ น้ำมันก็อยู่ได้เนอะ เต่ามันต้องกลัวหมา กันหมาจะขบมัน บ่จะหดหัวหดตีนเข้าอองมา ก็เยียะหยังมันบ่ได้นะ เออ แล้วเต่านี่เปิ้นเปรียบเหมือนว่าเป็นคนที่เฮามีสติ ระวังนะ การระวัง รักษาอายตนะทั้งหกนะ ดุจดั่งเต่าที่มันหดหัวหดตีนเข้ากระดองมัน นี่ อันนี้มันเป็นอย่างอี้นะ ศรัทธาเนาะ ก็เอามาเล็กๆ น้อยๆ มาประดับความฮู้กับศรัทธา ความจริงเปิ้นก็ฮู้กันหมดแล้วเนาะ ตอนนี้ไปเก็บธรรมอันนี้สำคัญเด้อ อันนี้นะ มันเป็นจะใด นะ ลองฟังก่อนเนอะ ประโยคที่เฮาได้ฟังกันมาจนคุ้นเคย มีแผวพัดแผววีปุ้น เปิ้นจะเขียนว่า ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มี หนีไม่พ้น นี่นะ ส่วนใหญ่ก็เขียนว่า เกิดแก่เจ็บตาย เอ้ยโด ของเปิ้นว่านะ เกิดแก่เจ็บตาย แล้วเปิ้นเอาวีอะ วีเกิดก็มีนะ วีแก่ก็มี วีเจ็บก็มี ตุ๊ใด ตุ๊ลุงได้สุดท้ายวีตายอะ เอาตุ๊เจ้านี่ตายเว้ย เขาว่าเผก เอามันได้วีที่มันเกิดแก่เจ็บตายเนาะ เอาได้วีที่อันสุดท้ายดู เอามันได้วีตายอะ เอาตุ๊เจ้านี่ตายเว้ย พี่ว่า ไปว่าอย่างนั้นเนาะ เอาสะดุ้งย้ายๆ เนี่ย มันได้อันสุดท้ายดู เกิดแก่เจ็บตายอะ วีเปิ้นมีดูสี่อันอะ พัดนั่นน่ะ แล้วเปิ้นเขียนประโยคว่า ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มี หนีไม่พ้น ตี้ผ่านมานี่เฮาเข้าใจ๋ เข้าใจ๋อย่างอี้นี่ เข้าใจ๋ความหมายผิดนี่ เอ้ยโด เข้าใจ๋ความหมายผิดไปหรือไม่ นี่ พระอาจารย์ธานีเนี่ย ท่านแสดงธรรม ก่อนตี้จะถวายสังฆทาน หัวข้อเรื่องของความหมายคำว่า ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มี หนีไม่พ้นนี่นะ คนส่วนมากรวมทั้งว่า ว่าเปิ้นว่าโต ก็เข้าใจ๋ว่า พระท่านบอกหื้อปลงว่า เออ ไปบ่กลับนั่นก็คือตาย หลับบ่ตื่นนั่นก็คือตาย ฟื้นบ่มีนั่นก็คือตาย หนีบ่พ้นนั่นก็คือตาย ประโยคนี้ ก็แม่นถูกของเปิ้นอะนะ แต่อาจารย์พระครูเปิ้นว่ามันใจ๋เต๋อ เอ้ยนะ มันแม่นเต๋อ มันถูก เปิ้นบอกว่าเฮาท่านตังหลาย หลายคนเข้าใจ๋ความหมายผิดกันไปหมดเลยว่ะนะ เฮาควรจะทำความเข้าใจ๋เสียใหม่หื้อถูกต้อง จะต้องไปสอนลูก ไปสอนหลานเข้าใจ๋ ดังต่อไปนี้เนี่ย ไป บ่กลับนี่คือหยัง ไปบ่กลับนี่ก็เปิ้นหมายถึงกาลเวลาว่ะ เออ แต่กันเนาะ มันจะเอาเข้ากันนะ มันจะเหือ 3 โมง เดี๋ยวนี้มันเลย 3 โมงมาแล้วเนี่ย นะ เออ เลย 3 โมงมาแล้วเนี่ย ไปบ่กลับแล้ว เวลามันหวนคืนมาเนอะ เวลามีเต้าเดียวกันหมด แต่เฮาใจ๊เวลาตี้สำคัญนะ บางพ่องก็หลับไปเหีย นะ เวลาผ่านไป ว่าอย่างนั้น เข็มเวลานะ เข็มนาฬิกา มันผ่านไปติ๊กๆ มันปิ๊กมาตังหลังโด เนี่ย ไปไม่กลับเนอะ อันนี้นะ ไปไม่กลับก็คือหมายถึงกาลเวลาตี้มันหมุนไปผ่านไป บ่มีวันตี้จะหวนกลับแล้ว อดีตล่วงไปล่วงไปแล้ว เหลือแต่ปัจจุบัน ควรใจ๊เวลาสร้างแต่ความดีหื้อคุ้มค่า นี่ อันนี้นะ ผ่านไปเนอะ ไปบ่กลับนี่นะ ต่อไป หลับไม่ตื่น หลับบ่ตื่นนี่ก็หมายถึงคนตี้ยังหลงอยู่กับโมหะความหลง หลงในกิเลส สร้างแต่กรรม สร้างแต่บาปแต่กรรม อี้นะ เปิ้นว่านะ บ่ยอมทำความดี เหมือนคนตี้เปิ้นหลับใหล บ่ยอมตื่น เนี่ย บ่ยอมตื่นฮู้ บ่รับฮู้หยัง ตามความจริงหยังสักอย่าง เนี่ย เหมือนกับคนหลับอะ บ่ตื่นอะนะ ก็คือว่ามีความโลภ โมหะ ตัณหาอยู่ในตนในโต ทำแต่บาปแต่กรรม บ่ฟื้น บ่ฮู้สึกโตว่าทำหยังไป บ่มีการทำคุณงามความดี เปิ้นเรียกว่าหลับบ่ตื่นนะ คือบ่มื่นต๋าผ่อนะ มีอวิชชาปิดบัง ทำแต่อกุศลหยังต่างๆ นี่นะเนาะ แล้วก็ฟื้นไม่มี นี่ ฟื้นไม่มีคือหยัง หมายถึงสังขารของคนเฮา แต่กันเนาะ สังขารของคนเฮานี่มันร่วงโรยไปแต่ละวัน แต่ละวัน บ่ย้อนคืนมาเหมือนหนุ่มได้นะ แต่กันนั้นศรัทธาญาติโยม กำเฮาเจ็บใหญ่นะ มันจะฟื้นดีมานี่ มันไปเตื้อน้อย เตื้อน้อยนะ เออ เจ็บหยังก็ตาม แต่มันไปเตื้อน้อย เตื้อน้อย เฮามากึ๊ดว่า โอ้ย ปีนี้หมออี้นี่ ปีหน้ามันจะขนาดไหนนะเนาะ กึ๊ดไปเถอะศรัทธา เจ็บปิ๋นยินอุ่นเนี่ย ก็จะไปประมาทดูแลร่างกายสังขารไว้พ่องเนอะ จะไปหักโหมงานหนักล้ำไป หลับเมื่อคืนก็หื้อมันหลับ จะไปกึ๊ดหยังเนอะโยมเนอะ จะไปกึ๊ดหยัง เรื่องหนี้เรื่องสินก็บ่ต้องกึ๊ดหรอก มันต้องไปกึ๊ดถึงมัน อัน ธ. ก.ส. น่ะ เปิ้นก็ปิ๋น มัน เฮาก็ปิ๋น มันจะยึดก็ปล่อยมันมายึดดู ยังจะเกิดก็ปล่อยมันเกิด ถ้างัวเกิดมาก็หกไปย่ำไว้ก็แล้วเรื่องอะนะ แน่ ฟื้นบ่มี นะ ก็คือสังขารเนี่ยเนอะศรัทธาเนอะ ล่วงเลยไป ล่วงเลยไป ติดๆ มันก่อนเนี่ย ปุตโต ยามปิ้นอ่ะน้อยนะศรัทธา ยามปิ้นละอ่อนนะ ม่วงเนี่ย นะ แก่นหนึ่งนะ มะม่วงดิบนะ กินเนี่ย ควักคุยควักคุยนะ ขบเนี่ย ปุตโต เออ กินพออันข้าวมันบุญ โอ้ เดี๋ยวนี้นี่ กีบนึงก็ดื่มได้ละศรัทธา มันเคียดเขี้ยว เคียดเขี้ยว เนี่ย สังขารเฮามันเหมือนก่อน ก่อนนี่ โอ้ ยิงหยังก็แม่นนะ ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะ ปุ๊บ ยิงไปโน่นก่อนนะ ลองไม้ ลองเป้ากัน ก็ก๋งสติ๊กเนี่ยกะ แล้วก็มันก่อนกำเดียวนี่ พลังสังขารเฮานี่มันบ่ฟื้นเหมือนเดิมแล้วนะ ฟื้นไม่มี ก็คือสังขารเนี่ย ล่วงเลยไปติดๆ โยมเนอะ รักษาร่างกาย ดูแลสังขารของเฮาไว้หื้อดี เจ็บปิ๋นยินอุ่น เวลามันหนาวก็ห่มผ้าเนี่ยโยมเนอะ หนีไม่พ้นก็คือ หมายถึงกรรมตี้เฮาได้สร้างไว้มาแต่ละวัน แต่ละวันเนี่ยศรัทธาเอ้ย เฮาสร้างกรรมสร้างเวรหยัง เฮาก็มาใจ๊กรรมใจ๊เวรนะ สร้างกรรมสร้างเวรหยังไว้ มันถึงได้มาปะมาปบกัน คนเฮาเนี่ย ส่ำเติบเปิ้นจะไปทำบุญแท้ๆ ศรัทธาญาติโยม เนาะ เหมารถบัสรถทัวร์กันไปเหอะ บ่าถึงวัดสักกำ ถูกรถไฟเสยไปเฮนะ เอ๊ะ เฮามากึ๊ดผ่อต๋ามธรรมนะ คนกลุ่มนี้นี่อาจจะ เอ๊ะ จ๊าดแล้วปางหลัง เปิ้นอาจจะไปขัดขวางการทำบุญเปิ้นจา หรือว่าไปทำจะได้ใจ๊น่ะ เลยมาสร้างกรรมร่วมกัน มาต๋ายหมู่ต๋ายโฮมเนี่ยนะ ลองผ่อ มันกรรมนะศรัทธานะ มันมีวิบากกรรมเนาะ ถ้าว่าคนบางคน บางคนมันเจ็บมันปิ้นหยังวะ เนี่ย รถขบวนเดียวกันได้แดม เจ็บมันปิ้นหยังวะ เพราะหมดนั้นเนี่ย มันทำได้ไปสร้างกรรมด้วยเปิ้น แต่ว่าติดขบวนเปิ้นมา เนี่ย ป้นรอดไปอย่างปาฏิหาริย์เนี่ยเนาะศรัทธาเนาะ หนีหยังหนีได้แต่หนีกรรม ป้นเนอะศรัทธา หนีไม่พ้นก็คือกรรม เปิ้นเลยว่าสรุปว่า ท่านบอกว่าหื้อเฮาบ่ได้ประมาทเด้อ จะไปประมาทในกาลเวลา แล้วก็ไปประมาทในการกิเลส จะไปประมาทเรื่องสังขารที่มันล่วงเลยไป แล้วจะไปประมาทในบุญกุศลที่เฮาทำไว้นะ สร้างไปศรัทธาญาติโยม บุญกุศลนี่นะ มันหนีหายไปไหน จะติดตามลามตวยเฮาไปตลอดเวลา หยังกู้สิ่งกู้อย่างนะ เมื่อเฮาล่วงลับดับขันธ์ไปแล้ว เอาไปโดยบ่ได้สักอย่างอะนะ สมบัติเต้าปีกหินนี่ก็บ่ได้เอาไป ติดตามไปมีสองอย่าง มีบ่าวกับสาว บาปกับบุญ บาปกับบุญ แล้วก็อาจจะติดตวยเฮาไป อย่างที่เปิ้นปัญหาน่ะ ปัญหาหยังก็ เปิ้นว่าไป หยังก็ สี่คนหาม สามคนแห่ สองคนนั่งแคร่ เออ หนึ่งคนนั่งแคร่ สองคนพาไปอะเนาะ ได้บ่ได้ พ่องยกมือขึ้นเนาะ หลวงโอนได้เออ อันนี้เป๋นปริศนาธรรมเนาะ เออ อันเป๋นอย่างอี้เนอะศรัทธา กรรมเวรเนี่ยมันมีแต๊ ฉะนั้นก็จะไปประมาทกันนะ เอาทำอย่างหนึ่งดีก้า โอ้ เวลาก็มีเปล่าเล่ออยู่เนอะศรัทธาเนอะ เปิ้นได้ว่า อันนี้มีแถมอย่างหนึ่ง ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เออ อันนี้มันได้ว่ามึนแล้วเนี่ยนะ ต่อไปตุ๊ลุงจะต้องสรรหาตี้มันเป๋นน้ำเป๋นธรรมมาหนักๆ หน่อย มันเป๋นกำบ่เลาะบ่แบะล้ำไป ธรรมอย่างตุ๊อุ้ยเอามาหื้อนี่ก็เป๋นธรรมตังนั้นนะ เป๋นมรดกธรรมพ่อง แล้วก็เป๋นแม่เดือนเพ็ญอย่างเอี้ยนะ ตี้ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นนี่ เปิ้นส่งมาเนี่ย มันเป๋นข้อมูลตี้ตุ๊ลุงมาว่า แล้วก็แหมเอาไปทำเอี้ยกับศรัทธาเนาะ แหมเอาไปคือขยายความอะ ขยายเนื้อความไปแถมนะ เพราะตุ๊ลุงนี่มันจะเตอมันกึ๊ดหยังแต๋นเนาะ มันปิ้นหนานเต็น มันจะหนานปัญญา เออ เพราะนั้นก็ขอบคุณตี้ผู้ตี้เปิ้นส่งมาอย่างตุ๊อุ้ยก็ดีเนาะ อย่างตี้เปิ้นโทรมา โทรมาปิ้นกำลังใจ๋ หรือว่าช่วยกั๋นจัดรายการนี่ก็ดีนะ ก็เฮากึ๊ดผ่อเลาะศรัทธาญาติโยมตังหลาย มันตึง 2 จั่วโมงอะนะ 2 จั่วโมงอะ ของเปิ้นเนี่ย เปิ้นวันนึ่งนะ เปิ้นมาจั่วโมงนึ่งเนาะ เปิ้นมาจั่วโมงนึ่งก็ 3 วัน 7 วันนี่เปิ้นมาเตอ แต่ตุ๊ลุงเนี่ย ตุ๊ลุงนี่มาหลายเตอก็เยอะเนาะ ก็ต้องอาศัยศรัทธาปอออก ช่วยกั๋นนะ ช่วยกั๋นจัดไปเอกอะนะ ตุ๊ลุงนี่ก็มีใจ๋โฮมนะ มีใจ๋ฮักใจ๋โฮมแต๊ๆ กันเวลาว่าจะได้ออกเวลา บุกเจ้าเอกอะ ไอ้นะ ใจ๋ดีอันนี้ โอ้ แล่นตี๋นแล่นตองนี่ มันใจ๋มันโฮมเด้ ความจริงตุ๊ลุงมีความฮู้ความหลังหยังสักอย่างอะ ก็คือว่า ได้มาอู้มาเอิ้นนี่ก็มันก็ปอใจ๋อะ มันเป๋นธรรมดานะศรัทธา ความจริงความฮู้ภูมิปัญญาคนเฮานี่เป๋นเลอะ แต่ถ้าว่ามันใจ๋มันโฮมมันก็มานะ ตังนี้นะศรัทธา โอ้โต มีดคมในฝักอะ แหมดีเปิ้นมาจักออกตังเนี่ย แต่ตุ๊ลุงนี่ก็มีดขี้เมี้ยงในฝัก กันมา นี่ก็ เอ้ย นี่น่ะ ช่วยกั๋นจัดเอกอะเนาะ จะไปลืมกั๋นเด้อศรัทธาเด้อ ฟังกั๋นไป จุสุยกั๋นไป ตุ๊ลุงนี่มันเป๋นสุยนะ เออ โต๊ะไปเถอะ ละอ่อนน้ำโต๊ะอีก เอา ศรัทธาญาติโยม เอา ด้านหน้าเปลี่ยนบรรยากาศนะเนาะ ให้บรรยากาศหนึ่งเด้อศรัทธาเด้อ เอา ว่ากั๋นเข้ามาเนาะ อะลาฮัลโหล กราบไหว้สาครับ ตุ๊ลุงชัยวัฒน์ อันนี้ตังใดจ๊ะ น้องเบลครับ อ๋อ น้องเบล น้องเบลฟังอยู่ครับ ให้กำลังใจลูกตุ๊ลุงนักๆ เลยครับผม ขอบคุณหลายๆ โทรมาอยู่ใจๆ น้องเบลมาแล้วนักร้อง วันนี้ยายพรมาด้วยก็ มาแล้ว มาแล้ว เจ้า โอ้ เปิ้นอ่านก้อนเจเน็ตเนี่ย ยายพรน่ะ แต่งก้อนเจเน็ตนั่น โอ้ อาจารย์นิพนธ์สิทธิ์ซ้าย นะ วันนี้มา ยายพรมาแล้วเนาะ มาแล้ว โอ้ แสดงว่าตอนแรกไม่ได้ฟังกัน อ๋อ ตอนแรกไม่ได้ฟัง ครับ ขอบคุณเนอะ น้องเบล ไหว้สาครับ ไหว้สา ธุ มันยามบ่าย มันเป๋นธรรมดา มันนึ่งหลับผ่องเป๋นหยัง เจริญปอน กราบนมัสการท่านเจ้าที่เคารพ หลวงพ่อมานิต แม่นแล้ว แต่ว่ากว่าจะเข้ามาถึงวัดก็ 5 โมงเช้าล่ะ ไม่ได้คุยกับตุ๊ลุงยอง ไม่ได้คุยกับพระอาจารย์นิพนธ์ นอนบ่หลับ ดีกะ ขาดรายการกู้ปัญหา เดี๋ยวกี้โทรไปหาท่านอาจารย์นิพนธ์ว่า รอบสองก่อนเนอะ ชั่วโมงที่สองหลังนี่ก่อน จะโทรหาตุ๊ลุงยองพี่เนาะ อันตุ๊ลุงนี่เปิ้นบ่าเตี้ยละอ่อนไปซุยเหรอ ตุ๊ลุงยองเนี่ยนะ เปิ้นว่าตุ๊ลุง น้ำโต๊ะ ตุ๊ลุงยอง เป๋นน้ำโต๊ะอีก เล่นเนอะ เล่นเนอะ คืนก่อน อันขออนุญาตตุ๊ลุงเนาะ ครับ คน ถ้าอย่างสมมุติว่า ง่ายๆ อะ ถ้าอย่างคนฮ้องเพลงเนี่ย มันจะมีคนคล้องมาลัยอะ หลวงแก้วอะ ในทีวีเนาะ แล้วอย่างตุ๊ลุงยองเทศน์ก็คนใส่กัณฑ์เทศน์กัน ถ้ามันเสียงไผเสียงมันตุ๊ลุง เสียงไผเสียงมัน จังหวะไผจังหวะมัน ทำนองไผทำนองมัน ฟังแล้วมีอรรถรสในการฟังเนาะ คิดได้เป๋นได้ไปได้ พื้นๆ อย่างตุ๊ลุงว่าเฮาลูกทุ่งนั่นน่ะเนาะ แต่คนฟังก็ชอบ ถ้าอาจารย์นิพนธ์นี่ถึงยกมาเลย เดี๋ยวยกหัวมือเลยอะ แต่งก่อนเนาะ วันใดถ้าบ่ได้โทรมาก็บ่ถึงขาดอะ อย่างใดอย่างสถานะแม่โทรจัดหลายเทื่อมันบางทีเนี่ยนะ ตั้งแต่มือแม่นสมัครก็ไปขอเอ็นดูแม่เขา ลุงก็อู้กันน้อยๆ เนาะ ลุงน้องก็เทศน์ไปเรื่อยๆ ก็ลุงชาวบ้านเขาก็ฟังกันไอ้กะ แต่ว่าเป๋นว่าโยมเปิ้นบ่ขึ้นไปหาตุ๊ลุง เปิ้นขับรถก็เก่งอยู่ อันนั้นเจอ ตี้เปิ้นไปไหว้ท่านพระครูอภิวัฒน์นะกะ อ๋อ บ้านมาให้เงินเหลือกลับบ้านป่าไม้แดงสอง บ่บุญนี่กะ บ่ได้ไปด้วยเปิ้น เปิ้นไปถึงพุ่นเตียงปาย ปิ๊กมาว่า โอ้ บ่ได้ขึ้นหาตุ๊ลุงสักกำ อันก็บ่เป๋นหยังไอ้เนาะ เพราะว่าก็บ่ไปไหน ถ้าเอารถไปก่อนเนาะตุ๊ลุงเนาะ ว่าก็อยู่วัดวันคำเหมือนกันนะ ว่า มื้อไหน อันออก อันนั้นก็ทะเลกระถินแล้วก็ แล่งๆ กัน ไปปากันไปไหว้ไปสาวัดทุ่งพระครูตุเมศ อ้อมมาวัดหนองเหียงไว้ครับ ได้หลายวัดเนาะ ดีแล้วเนอะ ขอบคุณเนอะลุง โอ้ ไหว้ ไหว้สา ไหว้สา ขอบคุณเนอะ หลวงพ่อมานิต ถาวโร หอมบุญ หอมบุญ นะ มาละ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าท่าน อันนี้แม่อยู่ไหน แม่จันทร์ศรี แม่จันทร์ศรีเนาะ เจ้า แม่จันทร์ศรี ก๋วยสีเป้ามันคืออย่างท่าน มันก๋วยเตี๋ยว แต่ลืมบอกไป อ๋อ ก๋วยเตี๋ยว กำยอง กำยองเปิ้นว่ามันก๋วยสีเป้าไอ้นะ มันก๋วยเตี๋ยวนั่นเนาะ อ๋อ เจ้า ลืมแปลให้ฟัง เออ น่าจะ ได้ฟังเจ้าแล้วเนาะ ตอนแรกตอนเจ๊าบ่ได้ฟัง ท่านมาไปแอวอยู่ นั่นก็อย่างน้องบิวเนี่ยหลับไป ตื่นมาชั่วโมงที่สองก็ยังดีอยู่ ยังได้ฟังอยู่ เจ้า เจ้า มันคิดขอตอนละมันนึงไข่หลับเนาะ ใช่ เจ้า ขอบคุณเนอะ แต่อีหลังเจ้าไว้ ตาเจ้าฟังอยู่ ว่านี่พี่น่ะเปิ้นไปฮับจ็อบ ว่าเปิ้นโทรมา หลวงพ่อมานิตอะ ไปฮับจ็อบ มันได้อย่างเนอะ ตำบุญ ตอนนี้ในมุนในฟ้าแมบ เจริญปอน ครับ ไหว้สาครับ มาแล้ว ป้าน้อยบุญปัน ครับผม พี่น้องเปิ้นเข้าใจ ผมบ่ได้ แต่กะ อย่างเขาว่าน่ะครับ ลูกบ่รอพ่อบ่กล้าแล้วกันลูก มาเต็มลายเลย โอ้ ขอทาน ยาวๆ แถววันเสาร์หมดเลยเนอะ เนี่ย พวกนี้พระคุณสมเด็จเปิ้นมาอยู่กะ พวกนั้นเป็นการตอบปัญหา ช่วงโทนใจ รถอย่างนกอย่างกา อย่างจัดไปตามสไตล์เขานั่นน่ะ สไตล์เขามาบ่อยู่ดูเนาะ สไตล์เขา สไตล์มัน แม่นนะ มัน เฮา มัน เป็นกำลังใจให้ตุลุงอยู่เด้อ โอ้ ครับ ไหว้สาครับผม ขอบคุณ ขอบคุณ อันนี้ป้อน้อยบุญปันเนอะ มโนคอนเสาหิน อันนี้ผู้ฟังอาวุโส เปิ้นให้กำลังใจตุลุงตลอด สาธุนะ เจริญปอน สาธุตุลุง พี่นั้นปึ้ง ครับ พี่นั้นปึ้ง พี่นั้นปึ้ง พี่นั้น แต่ของลูกบ่รอเขาก็กินข้าวลำเหรอตุลุง กินข้าวลำนะ ไอ้อย่างก็มันกล้วยสีเปาเนี่ยมันกล้วยอย่างก็ มันกล้วยสีเปา มันกล้วยมะละกอนะกะ มันกล้วยเต้ดอะ ติดอะ เปิ้นเอาอันยางมาน่ะ พี่นั้น เวลาจะแคบครบนี่นะ เอามาป่ายที่สมานแพเนาะ หายอย่างปิดทิ้งว่ะ เอ๊ะ มันมาแปลกก็อย่างใดวะน่ะ ก็ถามให้มันดีนี่ มันแก้นมันน่ะ มันมี ปัจจัยจากช่วงคาถากันเหรอ นะกะ คาถาเนี่ยมันอยู่ในปุ๋มหมดแล้วนี่ เวลาเขามาตกกลางป่างามใหม่เนาะ มันโคปูนเนี่ย เอาจะไปหาที่ไหนกล้วยสีเปาเนี่ย ผมก็ว่ามันเหมือนกล้วยสีเปาอยู่ เหมือนกล้วยเตียดอะ มันกล้วยเตียดอะ ก็อย่างนี้เนี่ย อ๋อ พี่นั้น อย่างนี้ถ้ามัน อ๋อ จะมันกล้วยกาเนี่ยนะ เอาไปทางเจียงไฮ้ ทางแม่สาย ทางปูนนะ ตุปีทำ ครับ บ่มัน บ่มัน บ่มันนี่ คือว่า เขาจะ บ่มัน รู้จักนะ คนอย่างนี้จ้ะ บ่มัน โอ้ นึกว่าบักกล้วยสีเปานี่มันเป็นบักกล้วย เป็นยางกล้วยเตียดนี่ล่ะ ตำกล้วยสีเปาไอ้คุณยองบ่อุ๋ยดอก อ๋อ เคยสูม เคยสูมไหม มันเคยเตะ ลุง ฮะ เป็นอย่างกบกระตู้นั่นเนาะ จะหื้อหมู่นี่ กบกระตู้อะ กบกระตู กบกระตู ข้างๆ นั่นกันเนาะ พญาข้าง ๆ หนองหมูนี่มันมาบ้านนั่นน่ะ มันก็กบกระตู้ ผมว่ามันเปลี่ยนจากกบกระตู้ กบกระตู มันก็ นี่กะ กบกระตูนี่มันชนะ มันจะแคบเกินดู โอ้ ก็มันขึ้นก็ไม่ ได้ยินตุลุงบ่าย คาถามันเน็ตนะ กันว่าจะแคบขึ้นก็ไม่ก็ได้ แต่มันสุมาได้มันเยียวใส่กันเดียวเนี่ย ละลุยโตมาละ เสร็จมันอันนี้ เมื่อกี้ เสร็จมัน เราคาถาก็ขาดคำอะ นั่นแหละ ใช่แล้วตุลุง เมื่อกี้เราคาถาก็ขาดคำเนี่ย โอ้ มันเละ มันเละ มันออกตรงต่อย ออก ออก อย่างห้องเนี่ย ถ้าขาดเป่าอะ มัน หายหมดอะ โอ้ กันมาครบพอได้อยู่ได้ ได้ ได้ ตุลุงนะ ขอบคุณเนอะ พี่นันเนอะ โธ่ อีกอะ ดีแล้ว ดีแล้ว มึนๆ ในมาหยอดนี่ก็ดีแล้ว เจริญปอน โอ้ เดี๋ยว ปอนั้นยังมาเด้อเนอะ ปอนั้นสายันน่ะ เนี่ย ใต้ไวสา เจริญปอน โอ้ เข้ามาใหม่ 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 เอาละ เจริญปอน กราบไหว้สาตุลุงเจ้า อันนี้แม่พรเนอะ ป่าเศร้า อุโมงค์ ละปูนมาแล้ว โอ้ สายนี่ ติดขนาดละเจ้า โยมโทรมาหลุดสองเตื้อ แต่ว่าก็ หลุดสองเตื้อ เป็นหยังเอาหลายๆ เตื้อ ฟังดีกว่า จ่ายความเป็น ฟังดีกว่า นี่นะเจ้า จ่ายความเป็นมาถึงติดกำหนึ่งน่ะ โอ้ ดีแล้ว ดีแล้ว จ้า ป่า เจ้า เศร้า ฟังเปิ้นกะม่วนนะเจ้า รุ่นละ เอ๊ะ เดี๋ยว ที่ไหนวะฮะ โอ้ ยายพรนี่นะ โอ้ เอาก่อนออกมานี่ เก่งเหมือนกันนะเจ้า นั่นกะ ก่อนเฮามากึ๊ดพอเนี่ย แม่พร เฮามากึ๊ดว่า เจ้า โอ้ เปิ้นโทรเยี่ยมติด โทรเยี่ยมติด แม่พรเนี่ย เปิ้นยังติดกูรอมาเลย เปิ้นยังเก่งเลยนะ เจ้า แม่ยายพรนี่นะ ยายพร เจ้า ร่องโวนแดงสันกำแพง ยายพร เชียงใหม่ เก่ง เก่งแท้ๆ กะ เนี่ย จังยายอ้วน นะ ติดให้กู รอมานะเจ้า นั่นกะ เวลาเราแปลก มาแล้ว โอ้ รอบสองมาแถมก็ได้อยู่นะเจ้า จ้า ก็วันนั้นก็ฟังอาจารย์นพพรนะ ฟังเปิ้นตังพระบาทก็โมนดี เปิ้นฮ้องเพลงกัน จ้า กันนะ ก็ไอ้นะ จ้า เปิ้นดีดซึงกัน ฮ้อ งเพลงโดย มีค่าว มีซอ จ๊อย มีดนตรีโดย จ้ะ ดนตรีพื้นเมืองบางทีก็ ยายโอน ยายโอนเนี่ยก็ขอเพลงเหมือนกันเด้อ ยายโอนเนี่ย บอกว่า โอ้ มีดนตรีอยู่ในหัวใจ จ้ะ ยายโอนนะ เออ จ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อแม่พรเด้อ จ้ะ เป็นกำลังใจ โอ้ ก็ลงมา จ้า สาธุ เอา กราบไหว้สาเจ้า นี่ก็ดีละ มึนๆ นะ หยอดมาอย่างนี้ก็ดีละ เหมือนปี้นันปึ้งเนาะ เจริญปอน ไหว้สาครับลุง เออ อันนี้ตังใดจ๊ะ คนนั้น ปอคอนครับ ฮะ แม่ปูคา อ๋อ ปอคอนเนาะ แม่ปูคาเนอะ ครับ ปี้นัน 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 ปูคาเนอะ อัน ฝนตกก็ เออ เจ้านี่ตกอ่ะ ฝนตก เจ้านี่กางจ้องไปนึ่งข้าวนะ โพมนั้นน่ะ โต ตกหนักเหมือนกันเนอะ ปอเปะอยู่เนอะ ครับ ถ้าเที่ยว ฝนเนี่ยหนาวแล้วนะ เออ อันนี้มันปลายฝนต้นหนาวเด้อ กันฝนในอย่างนี้ก็จะหนาวเด้อ เจ้านี่ผ่อไปตังนอกตังลุ่มดอยนี่ ปุตตะทะเลหมอก มันใหญ่จะได้ตัวลุงเนี่ย หลวงพ่อว่าน่ะ เอาทะเลฝนใหญ่ หากฝนเท่านั้นไหนดู ฟังเจ้าแล้วเนาะ ปี้นันเนาะ ครับผม เออ ดีแล้ว อันนี้ก็เป็นปอหมอเมืองเหมือนกันเนอะ ฟังอยู่เนอะ ขอบคุณเนอะ สาธุ อันนี้ ปอคอนเนาะ ปูคาเหนือ เปิ้นก็ฟังอยู่ เอ้า เข้ามาทำไม 089-955-6506 พูดเผื่อเวลาเหลือจะหลายเนอะ เหลือเวลาจะหลายเนอะ แม่พร ยายพร รอบสองอะไรเนอะ โอ้ จามกันนี่ เจริญปอน ไหว้สา กราบนมัสการครับ เออ ครับผม ตุเปีย ครับผม โอ้ ขออภัยครั บ ไหว้สาเนอะ ตุ๊ปี้สมนึกสมเพชรมาแล้ว ครับ นักเทศน์เสียงทอง โอ้ย ยินตุ๊ลุงอู้เรื่อง ฮะ ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น เออ คืนไม่มี เออ นักกา ตุ๊ปี้เสริมแหนม เสริมแหนม ปี้หยัง เสริมไป เดี๋ยว ครับผม เดี๋ยวจะเอาเรื่องไปประกัน เออ บ่เคยเล่านะครับเนี่ย อันไหน เออ ลองมา ลองมาบอกแล้ว ป ี้หยัง เอาละครับ เอาละครับ เออ เนาะ โอ้ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ เดี๋ยวจะเอาน้อยๆ ให้ฟังก่อน เออ ครับ คิดดูก่อนเต๊อะพี่น้องเจ้าเหย คนจนคนรวยตายไปบ่ได้ เออ เออ อันทรัพย์สิ่งของเงินทองบาทใต้บ่ได้เอาไปสักเจื้อ กันดักคันตีและแต่จิ๊นเนื้อ เน่าเหม็นอยู่ร่องคนเดียว สาลีเกลือใจ๊เขาบ่แลเหลว ได้หมอนแก่นเดียวดำต๋ายคือตื้อ แต่งจุดธูปเทียนนั่งไห้เงื้อๆ ยะกราบลงไปหลายครั้ง ป้อแม่ยังคนบ่จั้งบ่ยั้ง บ่หันลูกไหว้สักคน ว่าสั่งตอบต้าปากกล้าถมถม ติ๊งบ่ยอมลงกำสอนป้อเจ้า กันดับจิตต๋ายเขาแต่งนั่งไห้จ๋ากำไปจมฟ้อง ของกิ๋นลำๆ บ่เกยเข้าต้อง ยามป้อแม่อยากได้กิ๋นลำ กันต๋ายไปแล้วแต่งเซาะอาหาร ของกิ๋นของลำไปตามตุ๊เจ้า ของกิ๋นของลำเอาไว้หลังล่อง ปีละค รับ โอ้ เน็ต เน็ตเนอะ ฝนตก โอ้ กราบขอบคุณในเมตตาธรรมตุ๊ปี้นักๆ เนอะ สาธุ สาธุ โอ้โต อันนี้นี่ พระอาจารย์สมเพชรเนอะ ศรัทธาเนอะ เปิ้นอยู่วัดป่าไผ่บ่อทอง นักเทศน์เสียงทองจากดอยสะเก็ดเนอะนี่นะ ศรัทธา เออ เปิ้นแป๋งโฮงเปิ้นนะ ปุตตะ 14 กุมภา บ่าลืมเนอะ 14 กุมภาวาเลนไทน์ เปิ้นจะตั้งกุฏิฉลองเนอะ เจริญปอน กราบนมัสการเจ้า โยมพิสมัย เจ้า ตุ๊ลุง โอ้ ท่านตะกี้ ท่านตะกี้ อ๋อ ท่านอาจารย์สมเพชร สมเพชร เจ้า ปัญญาโน ตุ๊ปี้สมนึก วัดป่าไผ่บ่อทอง นักเทศน์ โด สุดยอด โอ้ นักเทศน์โด นี่นะโธ่ สุดยอดเจ้า เปิ้นตะกี้นะ น้องฟังละ ก็เลยกดโทรศัพท์มาเลย โทรมากะติดเลยเนี่ย เจ้า ตะกี้ก็โทรกับพี่พรอยู่ อ๋อ พี่พร ป่าเสาอะ บอกว่า กดจะไดก็บ่ติด กดจะไดก็บ่ติด ปี้ก็เลยวางไงล่ะ แต่ว่า ติดแล้ว หลุด หลุดติ๊กๆ อีหลี น้องก็เลยว่าอันต้องย้ำโทรบ่อยๆ เนาะ ให้พี่หอมแบบได้ตั้งย้ำโทร อย่างน้องนี่ กดคำเดียวตะกี้ พยายามกะ พยายามกะ เพราะว่าจะให้ต่อท่านตะกี้เลย ก็ปกติตันนะฮะ เป็นคตินะ เป็นคติสอนใจได้แต๊กะ ทำเข้าหาเจ้าน่ะเนาะ ตะกี้นะ โอ้ สุดยอดเจ้า ขอบคุณเปิ้นนักๆ ที่มาต่อแล้วก็เป็นกำสอนที่ โอ้ ดีๆ เสริมความฮู้ด้วย เสริมความฮู้อันนี้นะ อ๋อ ให้มันดี อันนี้เนี่ย ถ้าสมมติว่าท่านได้ฟังรายการธรรมะคลายเครียดนะเจ้าเนาะ ถ้าฮับได้นะ หรือว่าตางเฟซบุ๊กก็ได้ ท่านสามารถเอาไปอ่านในรายการได้เลยเจ้า ใช่ครับ ธรรมะคลายเครียด เราจะมี อย่างถ้าคนอ่านบทกลอนหรือว่าคำค่าวเก่งๆ เนี่ย เอาสามารถที่โชว์ความสามารถได้เจ้า เป็นเขาก็ได้ เจ้า เพื่อเวลา เจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อ โยมพิสมัย เจ้า เสาร์อาทิตย์นะเจ้า เสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์ 3 ทุ่ม เมื่อคืน ถึงเที่ยงคืน แป๊บเตี้ยงคืนเนาะ เจ้า นิมนต์ตุ๊ปี้เนอ สมเพชรโทรไปหารายการธรรมะคลายเครียด ก็รายการตุ๊เจ้าเหมือนกันนะ ท่านอาจารย์สมัครเขา ตุ๊ปี้รัชนนท์ ท่านอาจารย์ธวัฒน์เขา เจริญปอน เข้ามาใหม่ ตุ๊ลุงจะแย่งมันเด้อ ไปเต็กผิดสายกันเนี่ย เอาใหม่ เอาใหม่ เข้ามาใหม่เด้อ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า เอ้ย แม่อยู่ไหนแม่ อยู่บ้านไหน อ๋อ ตะเกียงสุพรรณนะเจ้า โอ้ แม่ก้อยอะ เจ้า แม่ก้อย โอ้ แต่ฟังนั้นตุ๊เจ้าผู้โตนี่นะ ป้าก้อย นี่มาเจ้าเสียใจละ มีคำกลอนด้วยเนาะ โอ้ เน็ตกำเริบกับบทตุ๊ปี้สมเพชรนะ สนใจ ฮะ ตุ๊ปี้สมเพชรนี่เน็ตแต๊กะกำก๋อน โอ้ อาจารย์นิพนธ์นี่ละเนาะ โอ้ อาจารย์นิพนธ์ก็แหมอย่างหนึ่ง อันนั้นเปิ้นก๋อนแต่ง แต่ว่าอันนี้ก๋อนคติสอนใจ อันนี้นะ มันคนอย่าง แต่ว่า เจ้า เป็นก๋อนที่ว่า เวลาเปิ้นเจ็บเปิ้นยินอุ่นมาเนี่ย บุตรตุ้มมาก็แล้ว ใครอยากกินแม่ได้กิน หยังบอกเฮานี่ เฮามาแล้วเนี่ย อย่ามาอยู่ดีกินได้ อย่ามาเนาะ เจ้า โอ้ ฟังตุ๊เจ้าผู้โตนี่เปิ้นโทรมาหานี่นะ เนี่ยมาเย็นใจนะ แต่ว่าตุ๊เจ้านี่มาเสียงเปิ้นธรรมะแต๊เนาะ เนาะ ธรรมะเนาะ แต๊กะ ธรรมะแต๊เลยกะ เสียง คำกลอน ตุ๊เจ้า ปัญญาตุ๊ลุงแต๊ๆ เนี่ยฟังตลอดอะ อ๋อ ขอบคุณแม่หลายๆ เด้อแม่เนาะ แม่ก้อยสุพรรณนะ เจ้า ครับ ไหว้สาเจ้า สาธุ อ๋อ แม่ก้อย แม่ก้อย เปิ้นก็ฟังเป็นประจำนะ แม่ก้อย ป้าก้อยสุพรรณนี่นะ เข้ามาแถม เข้ามาแถม โปรดเวลาตุ๊ลุงเหลือหลายอยู่เนอะ โอ้ วันนี้หลากหลายเนอะ กาตุ๊ปี้สมเพชรก็เหลือกิน เจริญปอน ไหว้สาเจ้า แม่อยู่ไหน เนี่ย ตุ๊ลุงอยู่ไหน ฮะ อยู่วัดเนี่ยกะ นี่ยาย ยายปันแม่แสงอะ โอ้ แม่แสง แม่แสงป่าคา ยายปัน ยายปันอะ คนเอาวันไหนชวนยายปันไปแอ่วหาตุ๊ลุงทั้งหมด เนาะ มากัน มากัน แม่แสงป่าคาเนาะ เจ้า เจ้า แม่แสง เจ้า มากับปราสาทเนี่ยนะ วันไหนถามหลานเดินจะชวนไปแอ่ว ได้กะ ได้กะ โอ้ ลงเหนือลงใต้ป่าคาเป็นย่อมแล้วนั่น ตุ๊ลุงเนาะ เฒ่า ต้อง มันบ่สังเกต เอาก็บ่ดีนะ คนนั้นเจ้าเขาหาเมินเนาะ จะขึ้นดอยได้มันได้มื้อนี้ ได้อยู่ ได้อยู่ พอขี่รถมากัน มันก็ได้เตียวขึ้นดู จ้ะ จ้ะ ถ้ามีโอกาสยายปันจะไปแอ่วหาตุ๊ลุงเนาะ ได้กะ ได้กะ เอา จ้ะ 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 โอ้ อยู่ดีมีสุขเนอะ ป้าเนอะ จ้ะ อันนี้แม่แสงจ้ะ เอ้า แม่แสงไง แม่นกะ เจริญปอน ครับ ขอแนบใต้ใบสา โอ้โห มาแล้ว ครับ ปอนนั้นสายัน โอ้ ครับผม ท่านเจ้า เจริญปอน ผมก็ได้ธรรมะ มีน้ำธรรมคำสอนสาระจักดีหรอ โอ้ ถ้าเฮานำมาปฏิบัติ อย่างท่านเจ้าแก้ไขปริศนาธรรมเนี่ย โอ้ ผมก็นึกว่าได้ก่ะตายอย่างเดียวเลยอะ ไปไม่กลับหลับไม่ตื่น โอ้ เป็นว่ามีความหมายหลายอย่าง จดไว้นะ แหม เป็นหลายอย่าง โอ้ ดีครับ ได้ความรู้มากนัก เพิ่มพูนขึ้นมาแหมครับ ปริศนาธรรมที่ท่านพระคุณเจ้าว่าเต่าจะเข็ด อย่างจักซี่นะครับ โอ้ มันก็มีความหมายของมันน่ะ โอ้ อย่าไปว่าอันนี้เนอะ อย่าไปว่าบ่ได้สาระแก่นสารเนอะ ย่าปากคอกนะ หมู่นี้ ของง่ายๆ นะ เฮาถ้าปฏิบัติแต๊ๆ นะครับ โอ้ นั่นน่ะ บรรลุธรรมได้นะ ต้านเจ้าเนอะ ธรรมที่ต้านเจ้าเอามา อันเป็นธรรมะบรรณาการวันนี้นะครับ ถ้าว่าตั้งอกตั้งใจแต๊ๆ ประพฤติปฏิบัติแต๊ๆ นี่ โอ้ บรรลุเป็นมรรคเป็นผลอยู่ครับ มันย่าปากคอก ไปมองข้ามบ่ได้ เฮาจะไประดับปัญญาเฮาหมกที่อย่างมหาจุลปัณณกนะ ที่สติปัญญาน้อย พุทธเจ้าคือธรรมะน้อยเดียวนะ เอามาพิจารณา บรรลุธรรมได้อย่างต้านเจ้า คือประเดี๋ยวนะ ถ้าปฏิบัติอย่างแต๊ๆ นะ โอ้ สุดยอดเลยครับ สุดยอด นั่นน่ะ แต๊ๆ ขอแนบใต้ไหว้สาเด้อ ต้านเจ้า โอ้ ขอ ไหว้สาครับ โอ้ ขอบคุณป้อหนานเด้อ นะ ป้อหนานสายัน โอ้ นี่เปิ้นมาบอก เปิ้นก็มาเสริมแถมเนาะ ขอบคุณเด้อ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า เจ้าลุง แม่พินบ่ เจ้า แม่พิน เจ้า ฟังอยู่นะเจ้า ดีก็ฟังเจ้าแล้วเนาะ ฝนตกก็ มีตก มีตก มีตกเจ้านี่กะ มืดบ่ได้เนาะ มันมืดบ่ได้ แต่ว่ามัน เดี๋ยวนี้ถ้ามันมีแล้ว มันแดดไปแล้วนี่ เดี๋ยวนี้นะ เจ้า ชัดเจนดีเนอะ เป็นกำลังใจนะเจ้า โอ้ ขอบคุณแม่พิมพ์หนักๆ เด้อ สา ธุ เจ้า ไหว้สาเจ้ า สาธุ อันนี้ก็เปิ้นฟังตลอด นี่สายใต้ก็มันมีสายใต้นั่นน่ะ โดดๆ ลูก็ท่านเนอะ มันลูโทรกันนี่นะ แต่สายใต้มันได้ยินเนอะ เจริญปอน ครับ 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 โอ้ ป้อหนานพันธุ์นะ ดีกะ ดีกะ ป้อหนานพันธุ์ แม่ออน ป้อหนานพันธุ์เนาะ ครับ ใกล้กฐินนะ มันเป็นวันที่ 31 เลยอะ โอ้ วัดหยังก่อ วันที่ 7 พอดีนะครับ อันป้อหนานพันธุ์อยู่วัดหยังก่อ วัดแม่ปากขางเนี่ยครับ ฮะ วัดแม่หยังก่อ วัดแม่ปากขาง แม่ปากขางนี่ เอาครับ โอ้ 31 นี่กฐินเนาะ อ๋อ ดีกะ จะได้ประชาสัมพันธ์นี่กันเนาะ เพราะนั้นฟังเจ้าแล้วเนาะ เจ้าโทรมาหลังไมค์กำเนาะ ตอนพักคืน ครับ ครับ ยินดีมานานเน อะ สร้างมาได้ 91 ปีแล้ว โอ้ สร้างซาวเอ็ดเดีย 91 99 ปีเนี่ยค่ะ 96 เป็นปีศาจเนี่ย 91 99 ปีเนี่ย อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยว ตู้พระก็จะลายเนาะ ครับ ขอบคุณเนอะ สาธุ สาธุ ป้อหนานพันธุ์แม่ออนดู วัดแม่ปากขาง เอ้ยว่า 31 เนี่ย เปิ้นจะมีกฐิน สร้างมาได้ 21 22 ปีแล้วว่า เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง แม่บุญพิมพ์เนาะ ตุ๊ลุงสนั่น แม่บุญพิมพ์นะ นา ชัยวัฒน์ นาคาเสโน มีหลายจื่อละ สอนรามแล้วเนาะ โอ้ สอนรามเนา ะ กดยากนะ เนาะ เดี๋ยวสอนรามเ นาะ นึกว่าบ่ได้ละกายนะ มีหลายจ ื่อ โอ้ ถ้าถาม 5 นาทีนี่มันถ้าไปกดนั่นน่ะ มันได้แน่ ฟังตุ๊ลุงอยู่เนอะ เป็นกำลังใจนะเจ้า โอ้ ตุ๊ลุงยอ ขอบคุณเด้อ แม่บุญพิมพ์ เจ้า โรงพยาบาลลานนา โอ้ ขอบคุณ ขอบคุณ เปิ้นฟังกันนักกันหลาย เหลือเวลาทำลายอยู่นะ เจริญปอน สายที่ 24 ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่ฟองปงดอน นี่ว่าจำ ได้ แจ้ห่ม โอ้ เสียงเปิ้นป้อยดีอ่ะ แม่ฟองอ่ะ แท้ เสียงป้อยดี ฟังอยู่เนอะ ดีกะ ดีกะ เอา ตั้งใจเนอะ ขอบคุณ ขอบคุณ แจ้ห่ม ฝนตกแจ้ห่มก่อนตุ๊ลุง มันจะมีเจ้าเนี่ย ตกกะเจ้า ฝนเข้าตาวแล้วนี่เนาะ แถมเหมือนกับเฮ็ดโซโล่ออกเลย มันเฮ็ดโซโล่ออกแล้ว เจ้า เฮ็ดโซโล่ เอ็นซีเฮ็ดเกียงเฮ็ดนี่อีก เออ นั่นก็เฮ็ดเหมยเนาะ ฝนเข้าตาว เอ้ย ขอบคุณแม่ฟองเนอะ ได้ยินเสียงนี่ก็ดีใจแล้ว โอ้ แม่เสงี่ยมเขามาได้ แม่เสงี่ยมเขาเนี่ย เจริญปอน เจริญปอน ฮะ ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง เออ ตังใดจ้ะเนี่ย คุณยองเหมือนกันนี่ ฟังอยู่เนอะ แม่หยัง แม่หยัง อ๋อ อยู่บ้านสันป่าเหง โอ้ ตำบล เจ้า สันป่าเหงเนาะ เออ สันป่าเหง ติดโทรไปก็เตือนนะกะ เออ เออ แม่นน่ะ แม่นน่ะ สันป่าเหง ตำบลเขือแจ้ เออ เขือแจ้ หมดแล้วเด้อ เจ้า ดีกะ ฟังตกลงนะ ฟังอ่ะ ฟังไปติ๊กๆ เนอะแม่ ผูก เพิ่ม เจ้า ผูกยอมได้มาเตอะ เจ้า เออ ดีแล้ว ดีแล้ว ขอบคุณนะแม่เนอะ สันป่าเฮง ตำบลบะเขือแจ้ ไก่นิคมเนาะแม่เนาะ โอนจ้ะ ครับ เจ้า สาธุเนอะแม่เนาะ แม่มะเขือแจ้เปิ้นบอกจื่อ เป๋นหยัง เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง อันนี้ตังใดจ๊ะแม่ เนี่ย นี่จากเวียงป่าเป้าเจ้า โอ้ พดพระปุณกันได้เวียงป่าเป้า ฟังคืนไหนเนี่ยแม่ ฟังกับโทรศัพท์เจ้า อ๋อ โทรศัพท์เจ้า เนี่ย โอ้ ตัวนี้เต้นสมัยกันนะ แม่หยังก่อ แม่กันธนีไสยะเจ้า โอ้ แม่กันธนีลูกเนี่ย เจ้า บ้าน ไสยะ ดงไหลนา วัดหลวงตาดอยนะเจ้า อ๋อ เออ เจ้า ตุ๊ลุงดอยเนาะ ตุ๊ลุงแก้วครับเนาะ เจ้า เจ้า แม่นแล้วเจ้า ดงไหลนา เอ๊ะ ครับ เจ้า เจ้า ติดตามอยู่เนอะเจ้า ดีแล้ว ดีแล้ว ขอบคุณหลายๆ เนอะ รายการเนอะเจ้า เจ้าได้โทรบ่ได้เจ้า โทรมาพร้อมกัน บ่เป๋นหยัง โทรมาหื้อกำลังใจ๋กันเนาะ เจ้า หื้อกำลังใจ๋ตุลุงเนอะเจ้า ขอบคุณเนอะ เจ้า ตี้โทรได้ เจ้า เจริญพร ตี้โทรได้นะ ก็มีรายการตุลุงตะเอียว ตี้จ้วยกันโฮมรายการจัดการด้วยกันน่ะเนาะ ตุลุงดึงเบอร์มันกายกัน หื้อเปิ้นโทรมานะ โมนแหละโทร ตังนั้นโทรมาหน่อย ตังนี้โทรมาหน่อยนะ ตำเตอก็ แต๊นก็ วันใหม่โทรแถมมาตึงติดวันหนึ่งหื้อได้เนาะ ฉะนั้นก็ขอบคุณกู้เสงกู้สายตี้เปิ้นโทรมา โทรมาก็เป๋นกำลังใจ๋กันนะ หรือว่าเฮาตำเตอก็งานหั้นมีงานนี่มีเอี้ยนะ อย่างงานปอนันพันธุ์อะ ปอนันพันธุ์นี่บ้านแม่ขา บ้านแม่ป่า แม่ป่าขางน่ะ วันตี้ 31 วันลอยกระทง วันตี้ยี่ปิ้งเนี่ย เปิ้นจะมีกฐินนะ เปิ้นจะมีกฐินนะ วัดของเปิ้นสร้างมาได้ 21 22 ปี๋แล้ว ปอนันพันธุ์เปิ้นเป๋นปอจารย์รุ่นแรก เดี๋ยวนี้หลานเปิ้นแป๋งนี่ละ เปิ้นเป๋นนี่ละ เจริญปอน ว่าสาธุ อันนี้แม่บัวพัดกับเอกลักษณ์ของเปิ้นโด แม่บัวพัด เจ้า โอ้ เจ้าลำผิดอยู่อะ โอ้ เจ้าลำผิดอีก เจ้า ต้นซ่านเนาะ ขอเกินว่าจะ ขอว่าจะนิพนธ์นั่นแหละ เดี๋ยวมัน นิพนธ์เรื่องอันนี้กันเนอะ ครับ อธิษฐานจิตอะ อาจารย์นิพนธ์ ฟังเนอะ แม่บัวพัดมันบอกว่า แต่งก่อนอธิษฐานจิตว่ะ เนาะ อันอธิษฐานจิตจ้ะ นั่นน่ะ แต่งไว้เนอะ อาจารย์นิพนธ์เนอะ แต่งอธิษฐานจิต ขอ เรียนอาจารย์เดินนิพนธ์โดย นั่นก็ ขออันตุลุงมานิด อธิษฐานจิตว่ะ แล้วขอตุลุง ว่าถูก ฮะ อธิษฐานจิต อธิษฐานจิต เขาถูกตุลุง นั่นน่ะ เปิ้น ฟังมาได้ อธิษฐานจิต ขออาจารย์นิพนธ์แล้วเนาะ ก็ไม่ เปิ้นฮับฮู้ละ พวกเปิ้นจะแต่งละเนอะ แต่งภาพ นะ นั่นแหละ ตอนนั้น ฟังตุลุงเลยนะ ตุลุงเนอะ โอ้ ขอบคุณนะ เมืองฝางวันนี้มาบ่หลายเฮา ฟังแล้ว สาธุ ครับ เปิ้น วันที่ 31 นี่ก็จะไปกฐินที่วัดพระบาทดมนะ ได้กันเนาะ ว่า เนี่ย เปิ้นได้ประกาศอยู่ ว่าถึงวันพัดก่อนเนาะ สาธุ สาธุ ยินดีแม่บัวพัดเนอะ สาธุ สาธุ อันนี้ก็ตึงนึกหน้าเปิ้นได้โด แม่บัวพัดอะ คนใหญ่คนสูงขาวจั๊วะลัวะ แม่บัวพัดนี่นะ โฮมกิ๋นโฮมตาน นึกหน้าเปิ้นได้ ป้อน้อยบุญปันก็นึกได้ แม่จงดีแถม ป้อน้อยแม่จงดีเนี่ย ผ่ออย่างคนจีนนะนะ หันในไลน์นะ เปิ้นก็โฮมกิ๋นโฮมตาน ตังแม่อันปานี ก็หันละ แม่ปานี มอมอ วันนี้แม่พันธุ์ตังกุนมาเฮา แม่พันธุ์ แม่พันธุ์ แล้วก็แม่หยังก็ แม่งูในแถมอะ หลายเนอะ พี่น้องตางเมืองฝางนะ ตี้เปิ้นจังโทรมากั๋นนะ เจ้านี้ได้ยินป้อน้อย ป้อประสิทธิ์ ฮงศิษย์ เปิ้นก็โทรมาเนาะ ป้อประสิทธิ์นะ วันนั้นตังป้าเปิ้นก็โทรมาหาตุลุงโด เปิ้นก็โทรมา ป้อประสิทธิ์ ฮงศิษย์นี่เปิ้นมีเจตนาเนอะ มีเจตนาเลยประกาศได้เลยว่า เปิ้นมีเจตนา เปิ้นจะแป๋ง เปิ้นจะแป๋งห้องน้ำ ห้องสุขา ของคนตี้เปิ้นพิการนะ ตี้ดอยนางแก้วเนาะ เปิ้นก็ถามว่าห้องนึ่งตะฮือ มันแป๋งนะ ป้อน้อยเนาะ มันแป๋งลงมามาตะเฮือนัว ฟ้ามันก็นะเนี่ย มัน 8,000 กันนะ เอาสองห้อง ปู่โท ใจเกินร้อย เอาสองห้องก็ว่า โอ้ ใจถึงเลิกก็ได้ปรึกษาเปิ้นกำ หมื่นปลายไงนะ ลุง แม่ลุงเจ็ดยอดเนอะ โอ้ มาแล้ว แม่ลุงเจ็ดยอด ฟังเจ้าแล้วกะ แม่ลุงก็โทรนะ จะลุง ก็มันเอื้อมมัน ติดแล้ว ติดแล้ว เดี๋ยวนี้ห่างหน่อยก็เลยฟังโทรมา เดี๋ยวนี้มัน ชั่วโมงที่สองมันห่างดีเนาะ เจ้า เพราะว่าอันนี้เขาโทรกันหลาย ในตุลุงนำลูกทุ่งอย่าง ลูกทุ่ง ลูกทุ่ง ตามสไตล์ ลูกทุ่งอย่าง ทุ่งคืนหนุ่มเจ้าก็ก่อนจะฟังก็ฟังเพลงลูกทุ่งเหมือนกันเนี่ย เพลงเก่านี่โมนะ เนาะแม่เนาะ นั่นเราก็ฟังในเพลงลูกทุ่งอ่ะ เจ้าก็บ่โต ดาวจรัสแสงนี่ พักครึ่งอะ พักครึ่งเจ้า พุ้นน่ะวันพัดนำก้ำนะแม่เด้อ วันพัดนำก้ำเจ้านะ แล้วพุกแลงมาเด้อเด้อ พระครูสุเมธเปิ้นจะมาอยู่ ตุลุงจะมาวันฮือกะ สุรพล สมบัติเจริญ ก็ในสมัยแต่ก่อน โอ้โธ่ เพลงเก่านี่ อมตะนิรันดร์กาล ย่าเพลงสมัยมันเก่าอะ สมัยแม่เขาเป็นสาวอะเนาะ เจ้า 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 อ้าว ยินดีนะแม่เนอะ จบเวลาตุลุงพอดี เอาเฮ็ดเอาอีกกันเนาะ ศรัทธาได้ 28 สายหอ